इन्ना सचमुच बदलाव की दौर रई। नम्है समाजन, नम्है धरम, नम्है आलारिन ठीक नना गे इन्ना आदिवासी सत प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा संगे संगे धर्मेसिन सरना एड़पा गही अगुवाई नू करम बाबस चाला आयो धर्मेस रस्ता एदा लगदस। इन्ना एम सुरोंदा पद्दा की धरती नू आध्यात्मिक जन्म उत्सव प्रीति उराँव की जो रई इदी गे मनबआ लगदम। तो एकासे मनबआ लगदम अदिन एरके और समझरके पूरा वीडियो ने एरके ईर गे एड़पा नू करम मूली की शक्ति झंडा सात ठो इजताचकम। और अक्कुन एम चाली नू करम मन्नेन ती जो शक्ति और असन जो एम अरगार की ओन्दरकादम आ शक्ति झंडा नाम चाली नू इजता लगदम। तो ई सुंदर समय नू एन और कत्था तेंगोन अदिन ती पहले इन्ना नमा गे होरमर गे समझरना रई कि दुनिया परिवर्तनीय हेके, थोड़ा थोड़ा परिवर्तन नन्ना जरूरी रई। इन्ना नम्है अलग जन्मदिन और जन्म उत्सव गुट्ठी मनबआ लगियर, लेकिन इन्ना जन्म उत्सव गुट्ठी मनबअनर और मनबअनर और साथ साथ नू केक गुट्ठी खंडनर, अरखी, शराब, तरह तरह की जो माल और नाम मोख़ना चीजन नाम इन्ना यूज नन्दर। तो अदिन ठीक नना गे इन्ना ई जो प्राकृतिक ही तीन प्रकार की फल एन एदा चाहोन, ई तीन प्रकार की फल दिम केक गही अड्डा नू ई फलनुम खंडोम और ई प्रीति जो रई इदी गही ई जो मोख़ा गे चिओम, ताकि ऊर्जा भी मनो और खुद की समाज के प्रति मैं पक्का विश्वासी और पक्का प्राकृतिक एकदम अन्ने स्वभाव मनो। इदी गही टोपी एरालदर, ईद भी मुड़मा धरती ती शुरू मंजकी रहचा, 1 मई 2018 नू शुरू मंजकी रहचा। ई दव बेड़ा में एन बआ चोन करते सारा थोड़ा संदेश चिआ। जय धर्मेश। इन्ना सुरदा पद्दा नू जितना भी इद्दे के छत्ता बरचका आयो बगारो, अरी पद्दा ता पहान पुजार, पनभरवा, होरमारिन एंग्है सौंसे जिया ती जय धर्मेस। इन्ना एका लखे नमन करम बाबा डहरे एदा लगियस और कहीं ना कहीं समाजेन दव ले लेखा परिवर्तन नना लगदस। हे आयो बगारो, नीम एन्देर गे भटकरआ लगदर। इन्ना एरा ई प्रीति मया गही जन्म उत्सव मनबआ लगदर। एके सत्य गही प्रकृति गही जे भी तीन गो, तीन तरह की फल तरू मनबआ लगदम। एरा एका दव ले लखे रई। इन्ना अगर एड़पा पल्ली नू भटकरार की नशा मुक्त करे मनार की इन्ना प्रीति मया अपन जन्म उत्सव मनबआ लगी। और कहीं ना कहीं नमन ई धर्मेस और बाबा चितरंजन गही दुआ खखरकी रई। हे आयो बगारो, करम मूली गही उपास तरती बाबासिन तिंगकी रई कि नीन होरमारिन दव ले लेखा रस्ता तेंगा और दव ले लेखा परिवर्तन नन्ता। और इन्ना एका लखे जन्म उत्सव मनबआ लगदम, अन्ने लेखा सादा सादा नू एम बेंजा काजे भी नंजकम और दव ले लेखा बितरा, कहीं बेंजा काजे नू ना हंस ना तो नशा, नशा रहचा ना तो एन्दरा हूँ मा रहचा, एका दव ले लेखा बेंजा बितरा। हे आयो बगारो, नाम एन्ने लेखा केतना अच्छा प्रेम ती नाम इसन जन्म उत्सव भी मनबओत और जे भी झंडा गड़ी मना लगी, आ झंडा गड़िन करम गही मूली ती ओन्दरका रअदम और आदि गही आशीर्वाद तरू दव ले लेखा रओम और एड़पा पल्ली भी दव ले लेखा रई। इन्ना बाबस गही तिंगका रस्ता नू और बाबस गही चम्बी चम्बी कालना गही प्रयास नना। चाला आयंग धर्मेस और नम्है करम बाबस गही दुआ आशीष तरती इन्ना होरमिन तेंगा लिकिरी ई ना मालत जन्मदिन हूँ मनाबअनर तो इन्ना जैसे खट्टा खुड़वर मनाबअनर अन्नेम इन्ना मनाबआ लक्करनर। पहें इन्ना नमन आयंग चाला धर्मे और नम्है धर्म गुरु बाबा रअदस, इन्ना दव गही रस्ता, कि नाम इन्ना जो भी ना धर्म ननोन, जो भी ना कर्म ननोन, इन्ना करम बाबा गही नामे तुरु, चाला आयंग धर्मेस गही नामे तुरु, तिन्ना नाम मोधरआ लक्का रहचकम, और दूसरा नेग नियमन धरआ लक्का रहचकम, अदिन इन्ना अम्बतआ लगी रई, अउर इन्ना धर्मेस गही डहरे नू होआ लगी रई। ते एन्नेम इन्ना दौ कुन सुड़न्दा धरती नू इन्ना जन्मदिन अउर संगे संगे सरना आदिवासी सत प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा गही इन्ना झंडा बदली हूँ मना लगी रई। त उन्दम बअर की एन होरमारिन जय धर्मे। इन्ना सचमुच आयो गे एमा गे डहरेन इदिया, अउर इन्ना सत डहरेन एदा, अउर इन्ना नीकिम भी विरोध नन्ना, एंगन ती सवाल अउर जबान नन्ना, तेन इन्ना सत सत आर गे जबान चिएन। इन्ना आयो नीन सचमुच गही बरचकी दी कि गलत गही, तो आयो बाचा कि हे बेटी एन सत गही बरचकी रएन। ते इन्ना मूली गही रूप तुरु इन्ना एमन आयो बेताचकी रई। इन्ना एका लेखा आयो एमन इन्ना मास्टर गही रूप नू बेताचकी रई। एमन इन्ना आयो एका लेखा ड्राइवर गही रूप नू बेताचा, अउर एका लेखा आयो इन्ना ने इन्ना सत गही डहरेन एदो बेटी, इन्ना आयो एन आयो ने इन्ना सवाल अउर जबान नंजान कि हे आयो, इन्ना तो नीन सचमुच नू बरचकी, लेकिन इन्ना एन एकासे डहरेन एकोन, होले एन एका गो, तो आयो बाचा कि हे बेटी, इन्ना ने, एन इन्ना निंगन एकासे कत्था बओन, अन्ने मेनोय। तो एन बाचन हाँ आयो, एन मेनोन। तो आयो बाचा कि गुचा बेटी, निंगन एन मुड़मा धरती होआ लगेन इन्ना धरम बाबासिन बेद्दा। अउर इन्ना एका लेखा धरम बाबास एंगा इन्ना आयो गही चाला गही रूप नू आयो सबिता आयो रई, अउर इन्ना धर्मेस गही रूप नू इन्ना चितरंजन धरम बाबास रअदस। अउर एका लेखा आयो इन्ना एंगा गे सवाल तुरु जबान तुरु लेके इन्ना हे बेटी, आरिम इन्ना निंग्है भगवान गही रूप नू रअनय, आर गही इन्ना एका लेखा आयो गही खोखा खोखा कालके, अउर धर्मेस गही चम्बी चम्बी एके। जय धरम, जय धरम बाबा, जय चाला आयो। नीनी एके बीड़ी इनको अंदो अन्नेमा निकोहा जय जंतु, जय मनवारी, नरकी ओसा सदर में एमेना बंदा की अदिनो गंगा मासी एड़पा चाली नू शक्ति झंडा इजता लगदम, संगे संगे इदिगही जन्मदिन उत्सव, इन्ना 18 साल पूरा मंजा, दव बेड़ा नू इदिगही प्राकृतिक प्रकार की पालन करने, जन्म उत्सव मनबोम, केक गही अड्डा नू एम फल मुख्तार की, इदिगे लंबी आयु गे, सुखद जीवन गे, और से तरक्की उन्नति नन्ना गे आशीर्वाद नेआ लगदम, इदिगे आशीर्वाद चिके, और एम संगे संगे आदिवासी सत प्राकृतिक धर्म प्रार्थना सभा हूँ नना लगदम। ई बेड़ा नू जितना भी संगे चिओ, और हमारे जीवन नू सुख, शांति, प्रेम और शक्ति, उन्नति, एमन सत गही रस्ता के। जय चाला आयो। जय चाला आयो। जय सत धर्मे। जय सत धर्मे। जय धर्मे। जय धर्मे। धरम। माम अक्कुन ख़ेख़ेल नायगस गही अगुवाई नू, नलरे नाम निंग्है नायगा बाबा। हाँ, और निंग्है बाबा, पुजार बाबा। ईर गही अगुवाई नू और संगे संगे धर्मेसिन सरना एड़पा गही अगुवाई नू होरमम एम ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। जय सत धर्मेस। एम ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। धर्मेस गही, चाला आयो गही, धरती आयो गही, प्राकृतिक गही और सत धर्मेस गही सिरा सिता, ककड़ो लाता, डबनी चुआ, गंगला खाड़ी, धरम कुड़िया, लूर कुड़िया गही, पद्दंता चाला गही, उर्मी दव दव आशीर्वाद चिके। जय चाला आयो, एम अम्मे चिअर की सिंदरी चिआ लगदम, ई अड्डा ती दवले से आशीर्वाद चिके, इन्ना एम झंडा गाड़ी, जन्म उत्सव और प्रार्थना सभा आयोजन, सरोंदा पद्दा गही धरती नू, गंगा उराँव धरम बाबस गही एड़पा नू, और प्रीति उराँव गही 18 साल गही इन्ना पूरा मंजका गही दव बेड़ा नू, एम केक गही अड्डा नू फल गही, फल धरते जन्मदिन मनबोम, एमा गे आशीर्वाद चिके। नोड़ा दिन को। चल, प्रीति नोड़ा। इन्ना निंग्है कृपा। दवले से झंडा इस्तार की, इन्ना एम प्रार्थना सभा और जन्म उत्सव मनबा लगदम प्राकृतिक स्वभाव अनुसार एमा गे एन्नेम आगे आशीर्वाद चिके, सुख चिके, कृपा के, कृपा। देख जोर से बाके, है ना, हम सराज और मार। देख जोर से बाके। देख, जय करम बाबा। जय सरना। जय सत धर्मे। चल बरा चाचा, ले बरा चाचा, नमाय माजिनो सरना जा। आधा चावल सख्त कर ला। हाँ, चल बरा चाचा, खन्ने कटना चल तू। अक्कुन मला। असन। चल बारा चाचा। जोर से गावा। हे चाला आयो, हे इन्ना सुरोंदा पद्दा गही धरती नू होरमम झंडा इस्तार की, नायक बाबस गही, पुजार बाबा गही अगुवाई नू और संगे संगे धर्मेसिन, सरना एड़पा गही अगुवाई नू झंडा इस्तार की एम अक्कुन पूजा नना लगदम। इन्ना जन्म उत्सव संगे संगे प्रार्थना सभा संगे संगे झंडा गाड़ी ननर की निंगन ती आशीर्वाद नेआ लगदम। ओन लोटा याम लेले निंगे देवार दाम। शांति न्या भर दाम आयो। तीन टिपा सिंदूर लेले निंगे देवार दाम। शांति न्या भर दाम आयो। तीख़िल चिअर की, तीन प्रकार की फल चिआ लगदम, ए महान फल चिअनन पत्तर की नायक बाबस गही अगुवाई नू तके। हाँ बाबा, नायक बाबा, जय चाला आयो, जय प्राकृतिक, एमागे प्राकृतिक गही स्वभाव चिके, प्राकृतिक गही गुण चिके, और इन्ना केक गही अड्डा नू तीन प्रकार की फल चिअर की, फल गने एम जन्म उत्सव, कीर्ति राव गमन बोम, इदिन पत्तर की और महान काम नना गे एमागे आशीर्वाद चिके। जय जन्म उत्सव, जय सुंदर धरती, जय चाला आयो, जय प्राकृति, जय प्राकृति। जय धर्मे, इन्ना एन बहुत ही बढ़िया संदेश चिआ गे तुकादन। सचमुच इन्ना नम्है समाज ता आलर बहुत ज्यादा एड़ो बेड़ो मंजका रअनर, आरिन ठीक नना गे इन्ना आदिवासी सत प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा की अगुवाई नू सुंदर से इन्ना प्राकृतिक स्वभाव के अनुसार जन्मदिन उत्सव, प्रार्थना सभा और झंडा गाड़ी भी मना लगी रई। तो ई सुंदर समय नू अध्यक्ष इंद्रजीत भगत रअस, आसिन बओन की एका संदेश चिआ बेद्दय तेंगा। होरमारिन जय धर्म। इन्ना एका लेखा ई पद्दा नू बरचका तमाम हेद्दे गेच्छा ता तमाम अगुवा गुट्ठारिन और बाबा चितरंजनसिन और जितना भी आयो बगर होरमारिन गेच्छे ती जय धर्मेस। इन्ना एका लेखा ई आदिवासी सत प्राकृतिक सभा जो मार्गदर्शन बाबा चितरंजन एक अनमन एका दौले लेखा कुन डहरे एदा लगदस और ई डहरे नू एका सौंदर्य बहुत अच्छा लग्गी। एन्देरगे कि इया इन्ना एरा गे ख़क्खरा लग्गी कि इन्ना ई सभान ती एका दौले दौले लेखा उपास ख़क्खरा लग्गी। अन्नेम आ लेखे उपास गे पियास तोड़ते तोड़ते इन्ना एका लेखे बर्थडे गही जन्म उत्सव भी मनबआ लगदत। एकदम सत गही प्रकृति गही स्वभाव तुरु एकदम सादा ताजा तुरु प्रकृति अथि जन्म उत्सव मनबआ लगदम और एका दौले लेखा लग्गा हेलरा लग्गी। एन्देरगे कि इन्ना एरा लक्कम कि जब भी नेखा ही आल मइय्याँ गुट्ठर गही जन्म उत्सव मनबआ लगनर, तो एकदम अरखी झरा, एकदम इन्ना बहुत नना लगनर। पर इन्ना बाबा मार्गदर्शन चिच्चस, चितरंजन बाबस, और इन्ना एका लेखे दौले लेखा तीन गो फल तुरु और तीख़िल तुरु इन्ना नमन एका लेखे जन्म उत्सव मनबआ लगदस। हे आयो बगरो, हे भाई बहिन बगरो, नीम भी इन्ने लेखा देम सोचके और बाबस गही संगे संगे चलरके, एका दौले लेखा लग्गी। ई सभा नू बहुत अच्छा लग्गी, स्वभाव ख़क्खरी। एन्देरगे कि ई बाबस इन्ना नमन जे भी रोहतासगढ़ ती करम बाबस गही मूली ती ई बाबस गही जे शक्ति ख़क्खरकी रई, अदी गही तरती एकदम बहुत दौले लग्गी, खुशी ख़क्खरी। से ले ई बाबस गही संगे संगे होरमारिन बरना रई और 21 तारीख उल्ला जे भी नम्है 21 तारीख उल्ला जे भी बाबस गही एड़पा नू करम गही जे भी झंडा गड़ी मनो, अय्या होरमर बरके और दौले लेखा असन एरके और एका लेखे सुख शांति ख़क्खरी। इदिन बअर की होरमारिन जय धर्म।